Dalam keadaan apapun kita harus bersukacita, nande pandita. E makana pertama lebe sikataken bujur man Dibata. I bas kita itadingken tengah enda pe musti kita bersukacita. Enda betul-betul kita diingatkan kembali. Enca bage ngerana ateku sitik mengenai katengah enda lebe. Kami enem turangna. Tapi ula kam megelut, ketua, ula kam megelut, agingku Pilmon. Turangta enda aku nge rusur inganna curhat. Mulai ku Bandung kerina, aku nge lebe dahina, labo ketua. Mengenai kai pe, memang kin payo kin kata David, hubungan kami sungguh mendalam. Bage pe kanguda, Mama John. Sebelum dilo Dibata ia, telponna aku, aku ngenca telponna. Tulis agingku, lanai tertimai aku kam, agi, nina. Mis mate telpon. Kutelponi lanai lit. Bagi kam aku nduna ras kanguda. Ketengah enda pe, perban lanai kuak ia berngin ndai, lanai, pagi-pagi berngin kuakap enggo stroke. Cuman kita la sadar. Katakenna man bangku arah feeling, arah perasaan. Soalna lanai ngerana. Aku enggo bagenda keadaanku, bagem kira-kira. Memang kin kai pe permasalahan tengah enda, maun-maun man bangku nge lebe. E maka nina nande pendeta, kenangan, manusia meninggalkan kenangan kalau dia pergi dengan payo. Bas aku kenangan si mberatna kal situhuna kal e. Memang enem kami turangna, labo ku anak sintua. Tapi man bangku nge rusur ia curhat masalah kai pe. Masalah kai pe. Jadi aku rukur. Ya, enggo me bage beriken Dibata tugasku, teku. Jadi labo, e makana sanga aku bagenda kutaken man Onil ras Permain, nungkun ia duana, "Engkai kin maka, engkai kin nde maka mis teleponindu, Pa?" nina. "Bengkila," nina Permain. Aku pe labo kueteh. Engkai maka kuteleponi? Cuma lit perasaanku, uga nge ketengahku gundari, teku. Mungkin ngadu tendina, bagenda ku gundari, gi. Mungkin bage ketika la beluh nari ngerana. Adi bagi kanguda teleponina, teleponi agingku Tulis. Aku nce teleponina, agingku, lanai kam tertimai aku ya, nina. Matekenna mis telepon. Kuteleponi ka, enggo lanai lit. Bage turang e deherna ras aku. Mudah-mudahan si lima nari seninangku la ia cemburu. Tapi bage kin keadaan situhuna. Itulah kenangan yang terberat bas aku katengah enda. Seh terberatna situhuna. Sanga David ras kami, ajari bebere me, nina. E maka David enda mau diakui atau tidak diakui, cara berpikirna melala bas aku nari. Terserah ia mau ngaku atau tidak. Ya. Jadi, bagi kangku isi Murpi, bali nge duana. Ia yang pertama, merina sada bebereku. Pertama kelas kami bebereku Ramli Ketaren, la erdalan erkiteken la begikenna cakapku. Tapi enda David ras Murpi, ras si debanna kerina 95%, kerina megiken kata, ya, puji Tuhan, pake Dibata ku jadi perpanjangan tanganna. Soalna adi nasib jelma, adi bage ate Dibata, ise pe la banci ngolangisa. Ise pe la banci. E maka ningku man darangku, ula halang-halangi keinginan Tuhan. Pake Dibata kita pe enggo sadar bage, adi maju ia arah ja pe banci maju. Ai la terbendung keinginan Tuhan. Jadi, e makana David, situhuna harapenku, jadi ke nina kalak Tapanuli, jadi kayu bolon. Kayu bolon, kai kin kayu bolon? Batang yang besar, tempat orang berlindung di panas matahari, tempat orang berlindung di kala hujan. Em harapenku David enda kerina si tading ras aku. Bage kang ningku rusur man anakku Onil, Maili ras Pina. Jadi kayu galang kin engko anakku, ningku. Em maka David enda ban kami gelarna labo David. Apa namanya? Bos tua. Bos tua ban kami gelarna. Sampai sekarang melekat kan namanya bos tua. Gelah ia jadi sintua, jadi batang si galang. David, gundari katengah la lit, kam harus jadi kayu bolon man agi-agindu. La man agindu saja, man kami kerina si jenda musti kam ingan kami erteduh, i bas kami kepanasen, ingan kami berlindung adi kami kehujanan, harus kam jadi batang beringin yang rindang. Enggo pe la je tengah agi-agindu, mera-mera la pagi kubegi cakap. Tapi adi gundari enggo kuidah, keleng atendu agindu kerina, labo agindu ngenca, enggom kubegi beritana kerina, meriah kal ukurku, David. Lanai lit tengah enda. Ai harus kam jadi betul-betul kayu bolon, batang kayu yang besar tempat orang berlindung. Ai untuk bebereku David, untuk bebereku Ika, si langsung berhubungan, merawat ketengah enda, ras bebereku Tian sempat berapa saat ras. Don't guilty feeling. Jangan merasa bersalah. Aku salah, ma tengah, nindu. Ningku, la lit ise pe salah, bebere mamana. Semua Tuhan yang mengaturkan. Ula kam bage pe man David ras anakku Loto. Ula kam lit perasaan guilty feeling, perasaan bersalah. Enggo kuidah kai si bandu mengenai ka tengahku enda, enggo kuidah. Kami bangga. Bage pe wari sesenda pehagandu ka tengahku. Maaf. Kam kerina si reh, enggo pehagandu ka tengahku. Keleng kel ateku, ya. Seh kel keleng. Enggo kuidah pehagandu. Enggo kuidah irawatndu, ya. Enggo malem kal pusuhku. Enggo, enggo, bere mamana, kujaja kam. Bage pe man kam kerina si jenda. Bujur kal kutaken. Mehaga kal kam reh kerina, petunggungdu kal kerina. Uga kari nguburken ka tengahku enda. Itu mungkin yang untuk bebereku Ika ini, aku datang langsung, salah kal aku, ma tengah, nina. La lit si salah. Enggo Tuhan kerina ngaturkenca. Sakit mama tengah, nina. Ertoto kena jer saliang pinggir, pinggirna. Pindo kal man Dibata, ningku. Maka banci denga sempat jumpa ras kita kerina, ningku. Engkai maka bage nindu, ma tengah, nina. Pengalamanku, adi kungunin foto ka tengah ena, labo aku orang pintar, labo aku orang rohaniawan. Pengalamanku, ningku, gua lah si ban, ningku, enggo adi pake teori kemungkinan, hanya sekian persen, ertoto kena me sarah pinggir e, ningku. Bage me ningku man bebereku enda, ras Aliang kena duana je, kataken man David, kataken man kerina, ningku. Jadi, sada si perlu sieteh, enggo ikataken Pandita ta ndai. Tuhan kerina, Tuhan kerina si ngaturkenca. Adi bage ate Dibata, bas ia stroke ndai, ntah pre-stroke ia gelarna, mancing misi. Tapi la bage ate Dibata, iaturkenna, idah, sidah denga ate, sidah denga ate Dibata ia. Kita ini hanya debu. Kai pe la banci si bana, adalah begitu Tuhan. Kita itu hanyalah debu. Hidup ini adalah misterius. Jadi, hanya berserah man bana payo kal. Em harapanku man kam kerina bebereku, bebere mamana. Harus kita mengandalkan Tuhan dan menaruh harapan pada-Nya. Adi kam menaruh harapan man jelma, banci kam kecewa. Tapi kari kam menaruh harapan man Dibata, iandalkenndu, la kam pernah kecewa. Em bas kami nari mamandu, inget kal si kataken kami. Aku nai ku Jawa enda, seh serana, seh kal meserana. Labo minus, labo modal nol ngenca, minus. Tapi mon-mon aku itawai kalak, itawai kalak aku. Erjabu aku ras mamindu e, aku tingkat 2, la erdahin. Tidak bekerja. La imodali bolangndu. Adi mama tengahndu, mamandu kira, ibiayai bolangndu, adi aku lang. Tulis laman bayar, laman galak, laman tampaten, nina. Engkai maka bage, Pa? nina kalak, lit impalku reh. Babai Dibata nge kari ia, nina. Cakapna sadi, si lalap kuinget, babai Dibata pagi. Jadi, enggo pe la lit ka tengah enda, bebere mamana. Lit denga Dibata. Em ingan, inganta mindo. Tapi lit tugas khusus man David, man anakku Loto. Mudah-mudahan kam mengerti si kumaksudken. Harus kam jadi pohon beringin yang besar. Adi banci ola hanya buat agi-agindu, tapi buat kami kerina enda. Buat kami kerina enda pe banci kami bernaung, banci berlindung man bandu pe. Kam bos tua, tetap bos tua. La banci nai ruahndu e. E maka Onil rusur bage nina, "Apa kata bos tua, Pa?" Piga-piga kali kena bageng kerina e, Gia pe bageng. "Apa kata bos tua, Pa?" Enggo beriken Dibata bage tugasndu, Pit, ras anakku Loto. Ula kam menghindar e. Kerina Tuhan si mengaturkenca. Bage perperaun Kak Tengah enda. Adi bage atena Dibata, banci bage kadi la nilit. Tapi ate Dibata nindu denga ia, sempat denga sidah Kak Tengah, Kak Tengah enda, bage ate Dibata. Ai dapat kutangkap. Ai maka ningku si denga man Loto ras, man anakku Loto ras David. Kai pesan Dibata man kena? Harus dengar-dengaran firman Tuhan bas keadaan enda, uga kena merawat Kak Tengahku. Tapi si kunin aku bangga man bana, sungguh bangga. Jadi em bas aku nari kata, mbera-mbera lit bas kita gunana. Cege uga gundari, uga kami tu ncengerana kerina. Iya, teruskendu. Kuterusken lebe. E maka kari kami sembuyak senina. Jadi bage bas aku nari, bujur. Gundari kam ngerana, Tua. Ko ngerana, Mat? Bujur. Ibas pertemuan kita bas, kan, ate ceda. Bas ate ceda enda. Sitik kupertegas kai nina Tengah ndai. Memang tuhu 10 kami, ia memang jadi harapan kami. Ingan kami ngadu-ngadu memang. La turang kami saja, kami pe si dilaki bage, tua pe bage. Mungkin bage beriken Dibata man bana. Kami si akuin nge, labo si kecil, kitik ukur kami lang. Tanggal 23 hari Minggu, aku, Ipana, Hugo, kami pulang dari main di tengah jalan. "Ipana, Hugo, kan besok kalian pulang. Ayo kita lihat Bibi Tengah," saya bilang. "Ini mumpung Lebaran mungkin sepi, bebas kita ke sana." "Oh iya, Pak, kalau besok bisa nggak, Pak?" "Ini kan udah malam, capek," katanya. "Ya terserah. Kalau bisa hari ini, hari ini kalau menurut Bapak, tapi kalaupun besok nggak apa-apa." Tahu-tahu berapa menit kemudian dia lihat WA, tapi dia nggak ngomong ke saya. "Pak, Bapak mau lihat Bi Tengah ke mana? Ke rumah atau ke mana?" "Ya ke rumah lah, ke mana lagi?" saya bilang. "Ini, Pak, Bi Tengah ini ada di rumah sakit," kata. Iyalah. Makanya kami langsung malam-malam jam setengah 9 ya, jemput Mama Iren ke rumah sakit. Langsung kami dari rumah sakit melihat Tengah malam-malam. Masih diberi waktu kami dua orang masuk, nggak boleh empat-empatnya. Makanya Ipana sama Hugo sedih rasanya, dia nggak bisa masuk. Tapi waktu saya lihat kondisi Tengah, saya bersyukur masih, walaupun dia tidak bisa buka, kami buka mulutnya sama Ika gini, nggak bisa. Kami buka matanya, nggak bisa. "Tengah, Tengah, Tengah, ini aku, ini aku." Tapi keluar dari matanya, menetes dari matanya, nggak bisa ngomong. Di situlah kesan saya yang terakhir ketemu Tengah, dan akhirnya kami berdoa dan pulang. Nah, tanggal 2 kemarin aku jemput Iren ke Jakarta. Semoga dia bisa ketemu Bibi Tengahnya. Mungkin setengah 8 dia landing. Jam 8 dapat berita lewat, Cecek ngomong, "Pak Ut, Pak Ut, kita ke rumah sakit sekarang," kata Tengahndu. "Kenapa, Kak? Kenapa, Kak? Ada apa? Ada apa?" saya bilang. "Ini, Bi Tengah sudah, Mak David sudah nggak ada," katanya. Jadi di situ saya merasa kehilangan sekali. Memang Tengah kami ini seperti tadi dikatakan oleh bere-bere kami semua, benar adanya. Memang dia melias, nggak pernah ngambek. Ya, melias. Saking liasnya kadang-kadang, ya inilah, mungkin anak-anak kurang bisa memahami apa yang dimaksud dia. Dia nggak mau marah, nggak mau orang sakit hati. Tapi enda me terakhir kita ras ia, mbera-mbera kam kerina, khususna bere-bereku, anak-anakku, harapen Tengah ndai, bage kang harapenku. Rebihna ada kukataken enggo, pagi-pagina pe ku ngerana aku ras John. Kena nari nge John niku ndai, ras David, anak beru kami, Gia niku aje Gia, Onil, ras Obrin. Kelianlah nanti semua yang mengurus, kami ini sudah lanjut usia. Kalau nggak kalian, siapa lagi nanti ini yang melanjutkan keluarga Eng Meliala Pancur Batu yang sesuai dengan grup kita? Siapa yang nanti, apa lagi? Jadi inilah harapan saya sebagai anak yang kesembilan dari kami 10 ini, David, Tian, Ika, nggak ada mama, tetaplah makin bersatu, nakku. Bereku ya. Ya, inilah tonggak sejarah awal kita ke depan. Jangan lagi lihat ke belakang. Ke belakang itu sudah bosan. Ke belakang itu sudah, aduh, udahlah. Ke depanlah kita yang sekarang mata kita, kita harapkan. Depan inilah tujuan kita. Mari kita lihat ke depan yang cerah, yang bahagia. Bikinlah Tengah inilah pendorong kita untuk tetap bersatu, bersemangat, berkarya di dalam nama Tuhan Yesus. Ini mungkin yang perlu saya sampaikan. Bujur, selamat jalan Tengahku. Tadingkendu kami kerina, kami sehat-sehat. Kami makin baik-baik semua. Bujur melala. Selamat pagi, menjelang siang. Yang saya hormati kalimbubu kami, kesan tentang Bi Tengah. Kenapa ya kalau mau ngomong mau nangis? Bi Tengah ini adalah orang yang penuh dengan kasih. Orang yang tidak pernah marah. Kalau tadi ada firman Tuhan dari Mazmur 116 ayat 15, kematian yang apa, di mata Tuhan. Memang Bi Tengah orang yang penuh dengan kasih. Kadang kita selalu mendefinisikan kasih, kalau kita lihat dari 1 Korintus 13 ayat 4 dan seterusnya. Sabar, murah hati, tidak cemburu, memegahkan diri, tidak sombong, dan lain sebagainya. Itulah yang tercermin dari Bi Tengah. Nggak pernah Gia lihat dia marah. Nggak pernah Gia lihat mengumpat atau menjelekkan orang lain. Itu kesan yang paling utama. Semua orang dikasih senyum sama dia. Nggak ada dia marah, nggak ada dia ngomel, nggak ada inilah. Kalau yang lain mungkin penuh dengan karakteristiknya masing-masing, tapi Bi Tengah ini adalah orang yang penuh dengan kasih. Sebelum dia sakit, dia mau menyempatkan diri untuk tidur di rumah Gia. Selalu senyumlah, nggak ada pernah apa-apa, nggak pernah. Jadi benar yang dikatakan dalam, bisa dikatakan boleh kalau misal kita ambil dari Filipi 1 ayat 21, "Karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan." Kira-kira itulah mungkin yang dipegang oleh Bi Tengah yang bisa kita nilai. Buat Abang, Bang David, Bang Tian, Kak Ika, dengan sepeninggalan Bi Tengah, sehat-sehat kita selalu, kompak selalu, saling mendukung, saling mengasihi, tidak hanya dalam bibir saja, tapi dalam perbuatan dan dalam kebenaran. Itu saja yang bisa Gia sampaikan. Terima kasih. Shalom, selamat pagi saudara-saudaraku yang terkasih dalam Kristus. Kami, Bos Tua, Kakak, Kak Loto, Abangku Tian, dan Kakak, Kak Ika dan Ko Aliang, kami mengucapkan turut berduka cita yang mendalam. Memang kehilangan orang yang tersayang sangat membuat kita limbung, tapi itu yang terbaik buat Bi Tengah, dan itu kata firman Tuhan. Sedikit tentang Bi Tengah. Bi Tengah itu memang kata Tua Gia, kata Papap, semua bilang Bi Tengah memang nggak pernah marah, itu betul. Tapi satu lagi yang Onil rasakan Bi Tengah, Bi Tengah itu selalu tertawa ya. Selalu khas tertawanya. Mungkin ingat tertawanya Bi Tengah. Mengkekek gitu dia. Terus pernah pas di Medan, itu kesan pertama waktu kenal Bi Tengah karena pertama kali ke Medan yang Onil ingat waktu kelas 5 SD, langsung main ke rumah Bi Tengah di Binjai, Pap, ya. Iya. Di Binjai, terus besoknya pulang ke Sukamulia, belum bisa makan sambal. Mencret, sakit perut, minta ayam bakar. Semua cari di Pancur Batu, nggak ada ayam bakar. Yang buatin tuh Bi Tengah. Jadi, terus pertama kali Bi Tengah dan Kila ke Bandung pun tinggal di rumah. Jadi memang Onil sedikit lebih lihat Bi Tengah, Bi Tengah orang yang penuh canda, tawa, dan itu terus yang ingat oleh Bi Tengah, dan selalu panggil dengan lembut. Selamat jalan, Bi Tengah. Apa yang Bi Tengah kasih lihat ke kami semua, ramah tamahnya, perhatiannya, lawak-lawaknya Bi Tengah. Maaf, Bi Tengah, waktu Bi Tengah sakit, Onil tidak menemani ke Immanuel. Hari itu kami di Pangandaran. Papa gelisah, nggak bisa tidur. Jam 2, entah jam 12, jam 1, Papa nggak ada. Rupanya Papa telepon Bi Tengah, telepon Kakak Ika. Pagi kami sampai Kuningan, Papa telepon lagi. "Belum bangun," kata kakakmu. Tidur lagi kita. Tiba-tiba udah lihat kami tidur lagi, miss call banyak dari kakak. Terakhir kulihat di video call, Bi Tengah udah nggak sadar, sudah ngorok. Langsung, "Kak, bawa ke rumah sakit." Tapi hari itu, karena habis libur, jadwal sudah padat. Jadi maafin Onil, Bi Tengah, nggak bisa ngantar. Selamat jalan, Bi Tengah. Biar kami permen-permennya Bi Tengah, cucu-cucunya Bi Tengah selalu ingat akan kebaikan Bi Tengah dan bisa mencontoh dan mengajarkan kepada anak-anak kami. Terima kasih, Tuhan memberkati kita semua. Amin. Cuba sungkuni sembuyak. Perpulungen si inikelengi Tuhan, perpulungen si ceda ate, ijenda kami tugun sembuyak Meliala mergana, erbelas kami sitik man bandu kam kerina anak beru kami. Jadi khusus man bandu kam David, ya, bebere kami sintua, enggo gia mamakndu lanai ras kita, tapi ya tetap jagandulah hubungenta kerina kekeluargaan ras bage pe ola terteh mamakndu lanai arah kita, terutama kam lebe ibas sada jabu. Tambah sade, enggo nde melala mamandu, mama tengahndu, bage pe mama ngudandu si erbelas, enda kerina sering enda kata kami. Tapi kami hanya mindo man Dibata gelah mejuah-juah, sehat-sehat kita kerina tadingken mamakndu ras bage pe terus kumpu-kumpuna kerina. Jadi enda menca si banci pesehken kami bas gelar mamandu, kalimbubundu, lalap kita ertoto ras ersada arihlah kita kerina ibas keluarga. Enda menca harapen kami bebere mamana, bujur, mejuah-juah kita kerina. Tambahi ndi? Perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen si sangana erceda ate. Kam kerina lebe anak kami, Tulis, Sanggup, Pilemon, ras permain kerina. Mbages kal nde kubegiken kam ngerana, anakku. Malem kal ateku. Keleng kal kepe atendu turangndu e kerina. Man bandu, kempu kami, David, Tian, Ika. Begitu banyak tadi mama udah ngomong, neku. Biring juga rasanya apa yang diutarakan mama tadi mendalam buat Biring karena Biring lihat karakter mama semua. Dia sangat sayang. La pada man bandu saja, anakku, kempuku, man kerina kalak pe, adi bagi, adi banci kelengina kal tena kerina. Enda terlebih-lebih kena, tentu dia merasa kehilangan sekali atas kepergian mama. E maka, kai nde harapenna man bandu, nakku? Sebenarnya dalam keadaan berduka, kami terlalu banyak menuntut juga tidak pas rasa Biring. Tapi itulah apa yang diharapkan mama, supaya David jadi batang belin nina ndai, nakku. Harap kal Biring banci penuhindu. Aku pe labo beluh, la kal ngerana, tapi kesanku memang untuk mamakndu, David. Moria kami merinda usul i Jakarta. Ja pe mis binina. Dahina aku e maka ndai. Lawes mamakndu la berkat pe kuakap, berat kuakap. Tedeh ateku ngenen ia, sakit pe ateku min kudahi. Tapi Bolang pe sangana la sehat, maka ndai la kami ras, Tulis, Lang, Deras, bapandu tenduk teku kami ndai, e gia la kai sehat sangana. Jadi bagem anakku kam kerina, morah teta turang ndai lawes. Tapi enda me si terbaik enggo man bana. Menderita ia, apa yang dia ingin utarakan, dia tidak mampu sampaikan. Kita mungkin kurang memahami, buat dia juga menjadi rasa sakit. Jadi Tuhan lebih sayang sama mamandu ya, David, ya. Si keleng-kelengen kena, anakku. Ah, aku ini ngomong, biringndu ya, seninaku, biringndu merenda. Biring kalau ada apa-apa dulu, aku masih kecil juga, dia sama bulang dia ke Simpang Tuntungan. Jadi, ada rasaku sedikit kalau aku tadi nggak datang lah, aku idah kena kerina. Jadi, nakku, bagem, aku labo beluh gedang kal ngerana. Kebenen kita kerina, sekali nari ningku, siendesken kerina man Dibata, sebab kita manusia ada batasnya. Kepergian anakku enda, nande David enda, untuk jumpa sama Tuhan. Cuman sekali lagi, pekalah kita terhadap apa yang diharapkan Tuhan sama kita sebagai anak-anak terang. Jadi, enda ngenca kuakap sitik si banci kubelasken, anakku kerina, kempu. Tuhan memberkati kita, lampas kita kerina terapul. Bujur. Dah sama kan? La erngadi-ngadi kita ngataken bujur man Tuhan i bas paksa kai pe kita. E maka bas nandangi ciger wari enda pe sikataken bujur, aminap iluh pe bas mata. Sada, David, kesanku man kaka. Jarang memang kami jumpa, tapi adi tawa cirem nena aku, la pernah aku lupa. Bagelah pagi kena kerina ngadapi geluh enda, tawa cirem bagi kai si enggo ban nandendu ndube. Peduaken, David, aku bangga kal ngenen kam, nakku. Sulu-sulindu kerina kami, amina kami pe Ginting Munte arah bapandu. Tapi bangga kal aku, nakku, e maka kai nde si pesan bapa mama tengahndu, jadilah pagi bas kam, nakku. Peteluken man kam bebere Erika, uga pe bas kam, nak, seh pagi kapndu lungenna, sebab lanai lit je man arak-araken. Mindo man Dibata, pegegehna kam, Tuhan ban andalenndu, la ngadi melungen, pasti melungen. E maka mindo kam man Tuhan, gelah pegegehna kam, berekenna kam keikhlasen, andalkan Tuhan, nakku, sebab adi kehilangan, kerina kita kehilangan. Kerina kita enggo lit sertifikatta, tapi ndigan sertifikat e cair, e bas Tuhan. E maka bas kerina lagu langkahta sipeseh man Dibata, lang adi siukuri la kita ngasup. E maka sekali nari, persadandu arihndu, nakku, ula pagi teridah kaka beru Sembiring lanai tengah-tengah jabu. Sehat, mejuah-juah kita kerina, tambahindu, nakku. Ya. Perpulungen si nikelengi Tuhan, perpulungen si erceda ate, bage kudat berita, bibi lanai lit, mis aku teriluh, kuinget bengkila Ketaren mergana. I ja bas kam impal kami, la kepeken kam erndobahen nindu kami kalimbubundu, baik si Sembiring, bage pe kami si Ginting. Maka i bas enda, kata kami, i bas kami kalimbubundu, bas kam kerina impal kami, i bas kelawesen bibi, lawes nadingken kita, keteladanen si enggo ibereken bengkila ndube, bage pe bibi, enda menjadi ajar man banta kerina anak-anakna. Kam pe kerina impal kami ersada arihndu, makana kerinana Tuhan si memberkatisa. Enda me kata bas kami nari, bujur. Perpulungen si ermorah ate, perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, tedis kami i jenda erkondangken turang kami beru Tarigan, i ja enggo ibuat silih kami Ketaren mergana. Khususna i bas paksa enda lebe, ngerana kami man bandu kerina, kekeleng kami, anak-anak bibi kerinana, merah ateta, bibi enggo nadingken kita. Tapi idah kami maka segala upaya enggo ilakukenndu. Bibi kekelengen enda la kekurangen perhatian, la kekurangen tambar. Enggo usur ras-ras kita ertoto. Tapi bagem kepeken kerna kegeluhen enda labo banci kita mutuskenca. Sura-suranta maka bibi enda adi banci min itambahi Dibata umurna, ntah pe isehatken Dibata ia, e kap maka usaha si lakoken kerinana. Tapi Dibata kepeken berencana si terbaik ku tengah-tengah kegeluhen bibi kekelengen enda. Bagi ninta usur, adi kerna kegeluhen enda bali nge enda ras sada dampuren batang buluh. Apai ate si empuna e buatna, si nguda, si metua, ntah si kitik denga, e terserah man si empuna. Ras si empuna geluh enda Dibata. I bas paksa enda enggo itentuken Dibata maka si mehuli akapna, e me kap bibi enda ndahi Dibata, sebab ia empuna. Jadi bagenda kekelengen kami kerina, anak bibi enda, i bas kejadin si bagenda rupana, arapen kami megegeh kam, siajar-ajaren kam. Bibi enda selama enda ia metemuai, ia mbacar, ia perkade-kade. Arah kai ndai si turiken ndai, maka ise pe si jumpa ras ia ertina lit kenangen si manis man bana. E maka khususna man bandu turang kami beru Tarigan. Turang, aminna gia bibinta lanai i rumah, arapen kami maka keleng atendu sicidahkenndu man bibi bage pe man keluarga Ketaren mergana selama enda, ula ikurang-kurangindu. Siajar-ajaren kam, kam tetap jadi berkat man keluarga Ketaren mergana. Usur ulih-ulihi, usur kena ertina saling berkomunikasi. Maka alu bage turang, kami pe malem ate kami, kalimbubundu Tarigan mergana, maka la kam ertina njuru i tengah-tengah keluarga Ketaren mergana. Tetap kam ertoto man Dibata, turang. Tetap kam erpengendes man Dibata. Tetap kam beluh nampilken dirindu i bas keluarga besar Ketaren mergana. Sabar kam, pindo pergegeh man Dibata. Kami kalimbubundu Tarigan mergana, tetap ertoto, gelah sehat kam, gelah megegeh kam. Enda me kata si banci belasen kami, kata enda kata man tambahen, tambahi senina kami. Bujur. Pertama-tama lebe sikataken bujur man Tuhan, sebab lias ras perkuah atena tetap ia kita ikelengina. Tentu man kita keluarga, i ja i bas kelawan bibi enda mulai ia idilo Dibata, tentu kam keluarga Ketaren mergana bage pe kalimbubu kami Milala, tentu enda cukup lelah. I ja-ja enda enggo ngerana abang, makana kami pe kalimbubundu Tarigan mergana, turut erceda ate kerna lawes biring. Khusus man turang kami beru Tarigan, turang beru Tarigan, uga ninda abang, tentu enda kami kalimbubundu, uga kam selama enda ras impalndu Ketaren mergana, enda ula ikurangindu aminna gia bibindu enggo lawes nadingken kita. Maka kami pe kalimbubundu, la juru turang beru Tarigan i bas jabu Ketaren mergana. Tentu teh kami selama enda, kami jenda ras turang. Adi nin kami ku lebe ku pudi, labo makana la Ketaren mergana la megogo atena, tentu idah kami, kam turang kami beru Tarigan, megegeh kam turang. Bage me ngenca kata pengapul man kam Ketaren mergana, bage pe ras turang kami beru Tarigan. Mejuah-juah kita itadingken biring enda. Bage pe ersada arihndu, ula kam seribat-rubat. Bujur, bage me ngenca cakap bas kami nari. Tambahindu, Bang. Enda kata kami ras. Buat keluarga Bapak Kevin Ketaren, buat keluarga Bapak Oscar, buat keluarga Erika Ketaren, Kami dari Cempaka Putih, dari Pulo Mas, Bapak Eva Sari Ginting, ucapkan turut berduka yang sedalam-dalamnya. Sedikit aku boleh cerita pribadi ya. Bibi ini, apa namanya, termasuk, apa, orang yang kukagumin. Dia tuturnya lembut, pantang suara besar-besar, beda sama mendiang Kila, beda banget. Kadang-kadang aku kagum juga, mereka ini sampai akhir hayatnya sama-sama. Dan aku percaya Bibi ini sangat menyayangi semua anak-anaknya, nggak ada pilih kasih, mana yang sukses, mana yang kurang sukses, mana yang beruntung, mana yang kurang beruntung. Ya, jadi ya, sekali lagi, ya, semuanya kita kan ke sana. Nggak ada yang tertinggal. Itu aja yang pesan dari kami, dari keluarga Bapak Eva Sari. Jadi, sekali lagi buat keluarga Bapak Kevin Ketaren, keluarga Bapak Oscar, dan keluarga Erika, turut berduka yang sedalam-dalamnya dari kami. Bujur. Puji Tuhan, kalau pada siang hari ini kita semua berkumpul di tempat ini dengan tiada kekurangan suatu apa pun. Pertama, Mami mau minta maaf kepada David, Tian, Rika, dan semua keluarga. Kalau Mama nggak bisa hadir, ya, nggak bisa hadir. Jadi, kalau kemarin juga Erika sempat telepon Mami berkali-kali, Mami minta maaf, nggak angkat sama Mami, ya. Tapi puji Tuhan, ya, karena adanya grup Samurai ini, kita semua jadi cepat dapat berita. Jadi, begitu sorenya Mami dapat telepon dari Erika, Mami, ya, terkejut juga, ya, karena harapan-harapan kita sebagai manusia tuh, kakak kami ini, orang tua dari David, Erika, inginnya diberi mujizat, diberi kesembuhan, ya. Tapi Tuhan lebih sayang sama mama kalian. Akhirnya Tuhan beri yang terbaik, ya. Sehingga saat ini kita percaya kalau kakak kami ini, nande dari kalian semua, sudah ada di rumah Bapak di surga, ya. Jadi, pesan Mami sama kalian semua, rukun-rukunlah kalian, ya. Rukun-rukun, pererat lagi persaudaraan kalian, ya. Walaupun mama kalian sudah tidak ada, contohlah mama kalian, ya. Contohlah yang terbaik. Jadi, di sini hanya itu mungkin pesan dari Mami. Sekali lagi, Mami minta maaf kalau Mamandu nggak bisa hadir pada hari ini karena kesibukannya bekerja. Jadi, sehat-sehatlah kalian semua. Semoga Tuhan beri kekuatan, keikhlasan, dan tetaplah hidup di dalam Tuhan. Mungkin hanya itu aja pesan dari Mami. Bujur. Bujur i bas kesempatan enda, perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen, i jenda ngerana kami i bas Tegun Puang Kalimbubu. Nah, jadi, ya, mungkin bagi keluarga kerina mungkin, ya, nungkun nge enda, ise nge enda atendu. Jadi, banci kuturiken sitik, adi selama enda kami tutur ersenina nge enda ras Bapa Oskar ban kami. Kami ras tading i Tambun. Cuman ndai pe sengget aku, dilona aku, kam je si ngalo perkempun nina, enggo kene pas ningku, enggo nina, laku loh no ganca. Jadi, ya, i bas paksa enda, men kam kerina anak beru kami, bage pe man kam kerina keluarga Ketaren senina ningku sekali ka, ya, kami pe enda sengget nge dat berita. Nderbi dat kami beritana bahwa Biring Oskar lanai lit nina, arih me enda kami uga ngatur perdalan ku jenda. Jadi ndai pagi ndai berangkat me kami Tambun nari, lako ikut erceda ate ernin Biring Oskar ku Bandung enda. Jadi, ya, enggo mendokok melala pedah-pedah men kam anak beru kami ningku sekali, jadi, ya, enda enggo me padan Biring enda. Sak kam pe enggo me enda berusaha. Jadi, ya, erpengendeslah kam man Tuhan Dibata, gelah, ya, ula ndekahsa kam i bas kecedaan. Enca peminon kami, kami kalimbubundu, ya, bage lanai je bibi enda ningku, ya, persada-sada arihndu kerina, gelah ula teridah bibi ras bengkila lanai lit bas jabundu, kam anak beru kami. Kataku enda kata tambahan, apa denga kita si nambahi saja. Bujur. Ise, ise, Kak? Iya. Bujur, apai nari si lit denga kam bas tegun puang kalimbubu, puang ni puang? Oh, enggak. Oh, ya. Bujur, adi bage, adi enggo sair katandu kerina, banci kam kundul.